अरे बप्पा रे बप्पा, इतना तेज बरसा, पूरा एकदम चहटा माटी कइ देहे, एकदम पूरा भीज गएन। अब कैसे जाबे हम? एक जनी हुकुम डोलाए दिन कि जाओ, हमरे बहिन का ले आओ। अब हम यही लायक रह गए, चली अब सढुआइन ढोई। ये जानत हैं उनका लिबलिबही आदत बाय, तब्बो कहिन कि जाओ, ले आओ। अब काउ करी, हम चलीथन, लेके आइथन, जौन होए आपन देखिहैं। एक तो गाँव दिया से एकदम सब वैसे बाय। देखो सढुआइन, ले तो चलथन हम, लेकिन तोहार आदत बा लिबलिबही, काहे कि पहले से हम सुन चुका हन। जैसे बिलरिया हैं, कहूँ दूधे में मुँह खोंस दिए हैं, कहूँ दही में मुँह खोंस दिए हैं, बाद में चाहे उनके मुँह ही बर जाए, वही आदत बा तोहार। अरे जातेउ जीजा, तुहन के बता दिस कि हमार आदत लिबलिबही है। जितना इंस्टाग्राम, फेसबुक, रील्स मनई बनावत है, एकौ हम सेल्फी तक खिंचाए के नाहीं डालेन कहूँ। हमार इतना नाम हुवत है आरी बगल, तुहन के बताए हमार लिबलिबही आदत है। एकदम निधड़क रहा हमसे। अगर कौनो चीज सुनो हमरे बारे में तो बताओ, हमार चर्चा हुवत है आरी बगल। हमरे का सीधा मनई ना पउबे। ले चलो, एकदम निधड़क ले चलो। चलो सढुआइन, अब आए गयो, चलो उतरो। चलो। अरे, ई मंगरुआ सार बड़ी लल्लन टाप माल लेके आवा। क्यों रे? देखो सढुआइन, ये बड़ी गचगचवा माल है। इका हम ही पटियाऊब चाहे जौन होइ जाए। बड़ी गजब के माल है। संझा के आउब, एका पटियाऊब, इका पटियाऊब हम जरूर पक्का। चलत हन अब्बै, संझा पहुँचबे करे घरे। क्यों रे? सढुआइन, बैठो इस पे, पूरा सामान बिखरा पड़ा बा। हमरे घर में ताला कैसे मारा बा? ये कागज कैसे है? मेरे प्यारे बौरहा पति, मैं घर छोड़ के जा रही हूँ। हाँ? आप अपना ध्यान रखना। का हुआ जीजा? तोहार दीदी भाग गईं। भाग गईं? हाँ, यही टाइम कहे रहन कि जाओ, हमरे बहिन का ले आओ। अरे, तो हम हियाँ का करबे जो भाग गईं तो? देखी तो जीजा। लेव देखो, पढ़ो। यस तो नाय रही हमार दीदी। कागजवा में तो लिखा बा यही। के मन में का हुई हुआ ऐसा कि ये चली गईं? चलो। तो हम हियाँ का करबे जब वो चली गईं तो? अरे बैठो, जाए देख ली, गाय वाय देख ली। वाह रे दीदी, अब तोहरे मन मा का वैसा आइगा। अरे तुहें जाए के रहा तो पहिले न चली गई होती हो, हम हो आए के हियाँ। चली देखी, कैसे सढुइनिया है कि ना है। बड़ी चपुआ माल रही, पटावे का है चाहे जैसे पटावे। बड़ी दीदी भाई। अकेले तो बैठी है। चली देखी, का पता काम बन ही जाए। मंगरू भइया नाहीं ना? नहीं है। कहूँ गए का? हमें नहीं पता है कहाँ गए हैं, कहूँ गए हैं। लागत काम बन जाए, मंगरुआ ना है ना। अच्छा, तू ही हो तो बहन आवत रही हो? हाँ, हम ही ना होते हैं। उनके सढुआइन होबू? जैसे का मतलब, हम उनका सढुआइन होई चाहे ना होई। अरे, पूछा तो रहेन। तो हम अपने दीदी के नहीं गुस्सा ही लिया। कहाँ गईं भौजी, ना दिखाती हैं? तोहार भौजी भाग गई। तब तो मजा आइ जे। मंगरुआ मेहररुआ भाग गए, एका हम भगा ले चली। एकदम बड़ी सुंदर लागत है। तुमसे का मतलब है? अरे, अब सुंदर हो तो तारीफ करत रहा। चली तहन, अब फिर आउब, भइया से मुलाकात नहीं भई। हाँ, हाँ, ना तो बढ़िया तो है। अरे। ट्राई करता हूँ, का पता पटिन जाए। सढुइनिया बड़ी एक लल्लन टाप यह मंगरुआ के। अब सढुआइन ठीक रहियो? हाँ, ठीक बा। का करती हो मोबाइलिया में? कुछो नहीं, बस ऐसे देखत हई। बड़ा मस्त फोटो आवा है तोहार। कहाँ मस्त है, खींच नहीं पाई मस्त। नहीं, बहुत जबरदस्त है। ये तो अंगुठिया हीरा के पहने हो का? अच्छा, उधर रहा लेकिन। अरे, बढ़िया नीक लागत है ना। अच्छा, बहुत महंग होइ ना ये? का है भैया, है का? नाही होय, नहीं है। काम बन गय। बड़ी अच्छा, एक बात बताई सब हम। हाँ, बोलो। बहुत मस्त लागत है। गुस्सा नहीं हो का? नाही, काहे गुस्सा पर? मस्तिया तो बहुत नीक लागत। लागत है लाइन पावत है कुछ कुछ। तोहर हथवा तो एकदम जैसे बड़ा नरम लागत है। वाह, बड़ा सुंदर हाथ बा। वाह, ये नीक लागत है नहीं? ये बढ़िया लागत है। हाँ, नीक तो लगबे करत है। हमार गाँव बहुत अच्छा बा। नो! अच्छा सढ़ुआइन, एक बात बताई। बोलो। तुम गुस्सइहो ना? नाही, काहे गुस्साय जाबै? कहते हो ना, काहे शंका में हो? कुछो नहीं, रहै दियो, बाद में कहबे। अरे कहो। जब से तुम्हें देखे ना, हमें प्यार होइ गवा। का कहो? हम ये कहेन कि जब से तुम्हें देखे, हमें प्यार होइ गवा। एकदम पागल होइ गए तोहरे चक्कर में। नहीं, हम प्यार नहीं होते तुमसे। लागत पटे ना का यार, तो दिमाग लगावे पड़े। अरे, हम बहुत अमीर आदमी। चाहे जितना अमीर हो, चाहे जितना गरीब हो, हम्मे उससे मतलब नहीं है। हम प्यार मोहब्बत के चक्कर में नहीं पड़े। पता नहीं, पटे ना का लागत। मिल देखे हो, मिल? मिल अपन है। नो! बहुत अमीर घर। नो! 100-50 ठो भैंस डहरत हैं घरे। पाली है मतलब। हमें गोबर पानी करे ना आवत ना, ऐसे में भैंसी से दिक्कत होत। तब तो हमार तोहार कुंडली मिली। गोबर पानी हम खुदे नहीं करता। अपन नहीं करते? हम सोचे हैं हम, जौन हम मेहरारू लाउब, ऊ गोबर पानी बिल्कुल ना करे। चौका बर्तन हम करब, कपड़ा लत्ता हम करब, खाना बना के रखब, एकदम महारानी बना के रखब। एक कही प्यार कहियो, आराम से रहियो, एकदम रानी बना के रखब। भाग चलो, हमार कहा मानो। नाही, हम भाग के ना जाब। पागल न हौ, देखो सीमा हैदर का सुने हौ, पाकिस्तान से भागी। तुम भाग जाओ, कुछ होए होए ना। ना, हम ना जाबे। चच्चा बहुत बड़ा वकील है, सब संभाल ली है, मंगरुआ कुछ ना कह पाए। हम ना जाबे। ठीक है, तो कहा था है, मिलिया है, 50-60 ठे भैंस है। ई चली खदेरुआ, कहाँ हमरे सढ़ुइनिया दीदी तो चिपका बा। गई। वही। तो देखी तो। का हो खदेरू, हियाँ का होत बा? हाँ भैया जयराम, अरे हम आवा रहेन यार, तुमसे मिले आवा रहेन, लेकिन तू मिलबे नहीं भए। ये सढ़ुआइन से बतलाए लागेन ना। तोहार आदत अबहीं गए ना है ना। हाँ, अबहीं उधर मुंगवनन बीच एक डड़वार कूदा रहे। खदियारा गए, भाग रहे, भाग ना होते तो मार खाते बहुत। हमसे आज के बाद बतलायो ना, अब आज के बाद हमरे यहाँ ड्योढ़ी आयो ना। जाइत हन भैया, ये हम उठे नहीं रहे, नहीं तो। बैठो बेचारा जा। अरे जाए तो इनका कहाँ बैठाओ, तू जाओ, तू जाओ। जाइत हन भैया, भगाओ तो जाइत हन। देखो सढ़ुआइन, आज के बाद उके सारे के साथे तुम्हें बोलत ना देखी। वो हमरे गाँव के सबसे बहल्ला लड़का आए। चलो जाई धमोलिया सब्जी उब्जी ले आई, लेकिन वो आए तो ओका ड्योढ़ी ना नाँघे देहु। ठीक बा? ठीक बा जीजा। हाँ, हम जाए सब्जी लेके आइत हन अब। अरे, का सढ़ुआइन, काहे उदास बैठी हो? तू फिर आ गया हो? काव करी, जात रहेन हैं कहीं, हम कहा लाओ मिल ली। जाओ नहीं मा, जीजा देखें तो गुस्सइहैं। अरे छोड़ो, मंगरुआ कुछ ना कहे, वो तो उनका आदत ही वैसे बोले। भाई तोहरे बारे में हमें सब बताए। का बताओ? भाई डंडवार कूदा रहे हो कहूँ। अरे यार जा, तू डंडवार कूदे की बात करती हो। अरे तो का जीजा हमार झूठ थोड़ो ना बोलत रहे। अरे रहा दियो, तुहूँ अपने जीजा की बात मानत हो। सढ़ुआइन, आज तक का हम सगरम नहीं कूदा हैं। तू डंडवार की बात करती हो, गाँव में कहती हो इतना खराब लफंगा। लफंगा होबो तो लफंगा कहिहैं ही। रहा दियो, तुहूँ अपने जीजा के कहन लाग गयो। पढ़ाई लिखाई में 10वीं में 101% लावा रहे हम। हमारे स्कूल में पढ़ाई सब फ्री रहत रही। प्रिंसिपल वस्पल एकदम हम पर गुमान करत रहे, पूरे स्कूल के हम एकदम शान रहे, आन बान शान। उनके कहा ना मानो, चलो निकल चलो। कहाँ गए हैं? गए हैं धमोलिया सब्जी लावे। हम वही चक्कर में आवा रहे, चलो निकल लियो। उनके चक्कर में ना रहो, उनके कहा ना मानो। निकल लियो, ठीक है। चलो जल्दी से निकल लियो उनके आवै से पहले। चलो, चलो। ठीक है। बेग वेग लाई हो? बेग ना लाई चला, नहीं तो जान जइहैं। अरे वैसे जान जइहैं, भाग गई, बेग वेग लाई लियो। कहाँ पर जानती हो? हाँ, मंगरुआ तो ले जाए तो हम तो सामान, सामान परसिया हम ही ले ली। ना, ये रहा जे नहीं, मैंने जैसे तो अरे अल्लाह, भाई, तुम्हें ले नहीं, हमें ले रही। मगर वो तो ले जाए तो हम कैसे।